Something like that for me, man, boy. Oh, shucks. Forget fuh give this dog this food, boy. Oh, shucks. Food looking good. Food looking good fuh give this dog. Oh, shucks, boy. This doctor give me this thing fuh give this dog. Hold on, hold on. Alright. I mash up this thing. Sprinkle in this food 'cause the doctor say you must give it well, well, well. So, hey. So. You eat it, man. You eat it. You eat it. You eat it, man. You eat it, man. Look good. Sight, man. Good. I'm gonna put back this thing and come back. I can use the. Check this man do one by car. That's if you do one. Fancy this thing. What? Food on the bench. What? I never go shot coffee, oi. Or taste some this food here so, like. Anyhow, I gonna come back and call fuh he. And come back. Ah, if this man come back here so, boy. Oh skites, Alex. Going on, Shortboss? How are you now? Yeah, boy. I get this little food here, boy. Oh, do you get, want to get water now? Yes, sir, yes, sir. Yeah, water? Come here. Yeah, I want some water, but you know your boy thirsty. Got it. Alright, good. This food tasty, you know. Oh, no, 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 no. Food tasting like something too much inside of the food here, you know. Can't eat this food here. Can't. Food tasting like this. Food! Yeah, look water here, boy. Look water. Yeah, yeah, thanks. Wow, like somebody see this food, boy. Shortboss, you eat this food? No, buddy, me ain't eat the food, man. Me ain't eat the food. Sure, you sure? You sure? Yeah, buddy, sure. Yeah, buddy, boy, me ain't eat your food. Why, somebody eat the food? No, no, no. It just look funny, man. It look funny. Shortboss, you sure you ain't eat this food, boy, 'cause I bring this food out fuh give me dog. Why? Boy, me ain't eat the food, buddy. Oh skites, I ain't come and just see food just like that, eat the food, buddy. Eh, what you say? Is the dog, is the dog? Shortboss, you sure you ain't eat this food? Me ain't eat the food, buddy. Sure, buddy. Because I put something inside this box here for this dog, 'cause this dog got sickness. So you sure, Shortboss? The dog got what? A sickness. The dog got... No, buddy, I say me ain't eat the food, man. Me ain't eat the food. The dog got sick. Go and give the dog the food, man. Hope you sure, you know. I sure. Wait, wait. Oh, so that's why the food taste so. Oh God, I have me to the food. Oh God. Shortboss, you sure you ain't eat the food? See you vomiting, boy, what going on to you? Is what you eat? Is what you eat, boy? Boy, is a taste of the food we eat, yeah, man. Boy, I ask you how much time you eat this food. But I didn't want you know I did eat your food, but is just a taste I did take and the food taste funny, buddy. Don't go by people house and pick up food and eat big. Oh, shucks, boy. Oh, shucks. When you go by people house, don't eat about. Your parents never tell you that? Watch that. You know what I put in the food, Shortboss? They put inside.